السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي ومتابعين الجمال، وحشتوني كتير كتير من الفيديو اللي فات. بعتذر اني اتأخرت عليكم الفترة اللي فاتت في الفيديوهات. طبعا بقى انتوا عارفين بقى ايه حساسية جيوب الأنفية، والجو اليومين دول طبعا بقى ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zedún niki i isir bayan asó beggúnoré salam ar dua. Tóile saiyó mara aziya kissú inla Bormís edde English lóre sentence ar wajja ókkol lóre házir óiyi. Please close the door. Please, meherbani gorí dorozagán ki goró? Bondó goró. ကျေးဇူးပြုပြီး တံခါးပိတ်ပါ။ ကျေးဇူးပြုပြီး တံခါးပိတ်ပါ။ Doroza bondó goró. Please come in. Meherbani gorí aiyó. ကျေးဇူးပြုပြီး ဝင်ခဲ့ပါ။ Aiyó, gólogái din yían hoói faribóu. Who is your favorite actor? Who is your favorite actor? Tuáñr favorite fosóntor actor honnúa? မင်းအကြိုက်ဆုံး သရုပ်ဆောင်က ဘယ်သူလဲ။ မင်းအကြိုက်ဆုံး သရုပ်ဆောင်က ဘယ်သူလဲ။ Tuáñr fosóntor actor honnúa? Where did you go yesterday evening? Tuñí goto hailla ázinna hoçé gíla? မင်း မနေ့ညနေက ဘယ်ကို သွားခဲ့သလဲ။ မင်း မနေ့ညနေက ဘယ်ကို သွားခဲ့သလဲ။ Tuñí goto hailla házinna hoçé gíla? Tuñí goto hailla házinna hoçé gíla? Gíla hoódde verb two dótolla, did aiccé dé yíanolla. How do you know? How do you know? Tuñí keéngorí sinó, keéngorí zano? မင်း ဘယ်လိုသိသလဲ။ မင်း ဘယ်လိုသိသလဲ။ Tuñí keéngorí sinó, zano? How hoóde keéngorí, how hoóde keéngorí zano, know mani zano. You work too much, you work too much. Tuñí bicí ham goijjó. မင်း အရမ်း အလုပ်လုပ်တာပဲ။ မင်း အရမ်း အလုပ်လုပ်တာပဲ။ Tuñí becá bicí ham goijjó. En hoóddiya. Tóile iínoré spelling goríyo dito hoódde óile diyúm, comment or mazé zanaiba. Comment or mazé nozanódde yíanolla bóliyoré spelling goríyoré sallum fóngorí diya nozadde. Tóile kiyán hoódde óile ehón bicí bák báiyaindé zane. Where do you work? Where do you work? Tuñí hoçé ham goró? မင်း ဘယ်မှာ အလုပ်လုပ်တာလဲ။ မင်း ဘယ်မှာ အလုပ်လုပ်တာလဲ။ Tuñí hoçé ham goró? Toi memeza ekthú durbol mikká fuaindóttu ítarallá bóliyoré ítararé sallum fóngorí diya foribóu. Toi didiyum. What did you do? What did you do? Tuñí ki goijjíla? What did you do? Tuñí ki goijjíla? မင်း ဘာလုပ်ခဲ့တာလဲ။ မင်း ဘာလုပ်ခဲ့တာလဲ။ Tuñí ki goijjíla? Mang asé ming ဝစ္စနှစ်လုံးပေါက်။ Ming hoiyóre ming en huwa foribóu. Mokkotá tóile mang en hoibóu. Who is the owner of this dog? Who is the owner of this dog? ဒီခွေးရဲ့ ပိုင်ရှင်က ဘယ်သူလဲ။ E kuñiror zimmadar gua honnúa, ပိုင်ရှင်က giróssua honnúa? ဒီခွေးရဲ့ ပိုင်ရှင်က ဘယ်သူလဲ။ E kuñir guar ပိုင်ရှင် honnúa, girós honnúa? Who is the owner of this dog? Who is the owner of this dog? E kuñir guar girós honnúa? ဒီခွေး၊ ဒီ။ Smoking is prohibited. Smoking is prohibited, prohibited, prohibited en hoóribou. Tóile smoking is prohibited. ဆေးလိပ်သောက်ခြင်းကို တားမြစ်ထားပါတယ်။ Tóile añára ki hoiyúm? Smoking is prohibited. Cúñça hána hoódiyan ki? Mana. Cúñça hána hoódiyan mana. Why are you laughing? Why are you laughing? Tuñí kiyólla háñcodde? Why are you laughing? မင်း ဘာကြောင့် ရယ်နေတာလဲ။ မင်း ဘာကြောင့် ရယ်နေတာလဲ။ မင်း ဘာကြောင့် ရယ်နေတာလဲ။ Tuñí kiyólla háñcodde? မင်း ဘာကြောင့် ရယ်နေတာလဲ။ Why are you laughing? Why are you laughing? Stop crying. Stop, bondó goró. Crying, hañdaré. ငိုနေတာကို ရပ်လိုက်ပါ။ ငိုနေတာကို ရပ်လိုက်ပါ။ ငိုနေတာကို ရပ်လိုက်ပါ။ Hañdaré bondó goró. ငိုနေတာကို ရပ်လိုက်ပါ။ Hañdaré bondó goró. Tóile añára stop crying, hañda bondó goró, en hoói. Please don't make so much noise. Please don't make so much noise. Please don't make hoóde so much, beci ki nogoijjó, gulumalu nogoijjó, mone goró disturb nogoijjó, en hoóde gulumalu, uzor suzor, éilla noise, disturb gorí diya, ham ogarar mazé bul gorí dede, éilla noise nogoitté hoóde. ကျေးဇူးပြုပြီး အရမ်း မဆူညံပါနဲ့။ ကျေးဇူးပြုပြီး အရမ်း မဆူညံပါနဲ့။ Meherbani gorí ore ki nogoijjó, beci éilla gulumalu nogoijjó, éilla gulumalu nogoijjó. Please listen. Please, ibáre kiyé listen foré? Tóile listen or mazé listen nohoiyum, lézen en hoiyum, T silent óibo. Listen mani fúnon, please. Meherbani gorí fúno. ကျေးဇူးပြုပြီး နားဆင်ပါ၊ နားထောင်ပါ hoileyó faribá. Don't talk. Don't talk. စကားမပြောပါနဲ့။ Don't talk. စကားမပြောပါနဲ့။ Hotá nohoiyó. Don't talk. Tóile please be quiet. Please be quiet. Please be quiet. Meherbani gorí nizam ó. ကျေးဇူးပြုပြီး တိတ်တိတ်နေပါ။ ကျေးဇူးပြုပြီး တိတ်တိတ်နေပါ။ Meherbani gorí nizam mari táko. ကျေးဇူးပြုပြီး တိတ်တိတ်နေပါ။ Meherbani gorí ore nizam mari ore táko.